Kuh bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, mă yom kuh kơ bôl bôl nhŏng oh jê̆ ataih lăm tơdrong lui kơ Kră Yang Yêsu Krist. Kư̆m yom kuh kơ đĭ đăng kơ lu bơngai đĕch drung pơhnar bơ̆n tơ jơ̆p jang rim hơnih đei kơtơ̆ng mơ̆ng tơdrong tih kâu đei bơtho hơdai nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei pơhrăm hơdai lăm jơ phŭt 'nâu. Mă inh mŭk sư thuơ̆ lui kơ Kră Yang Yêsu Krist păng bơ̆ jang kơ Kră Yang Yêsu Krist đei tơgŭm hơdai nơ̆r Kră Yang wă kơ đĭ đăng lu bơ̆n kon pơhnar bơ̆n băt kơ Kră Yang Yêsu, lui kơ Sư đei tơdrong arih ling lang. Bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei bơ̆n đei pơhrăm hơdai lăm bai pơhrăm mă pêng, thoi bơ̆n pơma brêm sơ̆ bơih, mă mônh, mă ƀar, mă pêng, mă pêng mă minh ki bơ̆n pơhrăm kư̆m ưh kĕ kơdang. Yua kơ bai 'nâu kơjung lơ dêh. Lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n hơrih dơ̆ng, tơdrong pơhrăm bơ̆n pơhrăm hơdai bai mă pêng, na kơna mă ƀar kơ tơdrong 'lơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Tơdrong 'lơ̆ng Ƀok Kei-Dei bơ̆n pơhrăm mă minh ki, wă khan Kră Yang đei kơdih arih ling lang. Na mă ƀar 'nâu dơ̆ng bơ̆n pơhrăm hơdai tơdrong Kră Yang Sư 'lơ̆ng thoi yơ, na kiơ̆ thoi nơ̆r sĭp kă hăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei, na bơ̆n pơhrăm hơdai jơ phŭt 'nâu, kư̆m hơdai minh ƀar tơdrong dơ̆ng bơ̆n pơhrăm hơdai. Tơdrong 'lơ̆ng pơtrăp dơ̆ng đơ̆ng bơ̆n pơhrăm ki, mă minh ki noh, tơdrong 'lơ̆ng Kră Yang đei arih, đei kơdih arih ling lang noh mă minh. Mă ƀar noh dơ̆ng, tơdrong 'lơ̆ng Kră Yang bơ̆n đei pơhrăm hơdai lăm jơ phŭt 'nâu. Kră Yang Sư gơh pơm tôm tơdrong mơ̆ng Sư wă. Kră Yang Sư gơh pơm tôm tơdrong mơ̆ng Sư wă. Noh wă khan bơ̆n hơnih Kră Yang Ƀok Kei-Dei lăm Sư đei tơdrong nơ̆r Yuăn pơma khan quyền tự do. Sư gơh pơm tôm tơdrong kiơ̆ thoi Sư wă, mă đêl Sư pơjing bơih. Wă khan tôm tơdrong bơ̆n ƀôh Kră Yang Sư pơjing thoi bơ̆n pơhrăm bai đơ̆ng tơdrong ki noh. Kră Yang pơjing tôm tơdrong tôm tơmam păl plĕnh hăm teh đak 'nâu. Sư pơm mơ̆ng Sư wă. Wă khan Kră Yang Sư gơh hơgei pơm kiơ̆ thoi Sư wă noh Sư pơm trŏ ling lang. Sư kơ đei liơ pơm glăi ôh, tơdah Sư pơm kiơ̆ Sư wă Sư pơm glăi, Sư pơrăm, lei ưh kơ đei tơdrong kiơ tơproh 'lơ̆ng ôh lăm tôm tơdrong ƀôh. Bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, tơdrong Sư gơh pơm kiơ̆ Sư wă noh Sư pơm 'lơ̆ng, Sư pơm kiơ̆ thoi tơdrong trŏ, tơdrong lăp, kiơ̆ kơ tơdrong hlôh wao gơh hơgei jrŭ să Sư bơ̆n ưh kơ tŏ pơting. Lei na bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Lei na Sư pơm kiơ̆ thoi tơdrong Sư wă noh, dah kiơ̆ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Sư, 'lơ̆ng rơgoh Sư. Yua kơ Sư Kră Yang ưh kơ đei layơ pơm yoch. Kră Yang Sư 'lơ̆ng tôm tơdrong noh, wă kơ lu bơ̆n Sư pơm kiơ̆ thoi Sư wă noh, lu bơ̆n kư̆m dah pơm kiơ̆ thoi Sư wă mơ̆n. Lăm sơ̆p hla ar Êsai chăl 40, trong 13 truh trong 14, inh apinh đŏk bơ̆n thoi âu: Bu băt Yang Bơhngol Kră Yang Ƀok Kei-Dei tơchĕng liơ, bu gơh bơtho pơhrăm pơđâu kơ Sư? Sư hăm oei pơđâu hăm lu wă, hơdah bu đei bơtho tơdrong tơpăt? Bu bơtho, gô bơtho Sư tơdrong hlôh băt? Bu gô tơƀôh bơtho ăn Sư tơdrong gơh hơgei? Wă khan Kră Yang bơ̆n Sư đei tơdrong gơh hơgei. Sư Kră Yang 'lơ̆ng tơpăt, 'lơ̆ng rơgoh, Sư gơh pơm kiơ̆ thoi Sư wă. Lei na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang. Wă khan tơdrong Sư pơm noh kiơ̆ thoi Sư wă, hăm tơdrong 'lơ̆ng trŏ thoi Sư. Tih gia pơm kiơ̆ Sư wă, Sư pơm 'lơ̆ng noh. Sư 'lơ̆ng rơgoh 'lơ̆ng tơpăt. Sư kơ đei liơ hơlĕnh. Wă khan Kră Yang Sư ưh kơ gơh pơma hơlĕnh. Noh mă băt thoi ei. Sư kư̆m 'lơ̆ng rơgoh, Sư ưh kơ gơh pơm yoch. Sư đei kơdih arih ling lang, Sư ưh kơ gơh kơ wă lôch kơdih Sư ưh kơ gơh ôh. Yua Sư đei tơdrong arih ling lang. Lei na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang. Lei na yua iŏk kơ đơ̆ng tơdrong 'lơ̆ng Ƀok Kei-Dei mă minh 'nâu, Kră Yang Sư gơh pơm tôm tơdrong noh yua kơ bơ̆n tơdrong kiơ? Lei na yua kơ iŏk lu bơ̆n noh, lu bơ̆n kăl kơ pơm kiơ̆ thoi Kră Yang wă. Kră Yang Sư gơh pơm tôm tĕch thoi ôh kiơ̆ kơ tơdrong kon bơngai kư̆m tơchĕng. Lei Kră Yang Sư gơh pơm tôm tơdrong 'lơ̆ng, lei lu bơ̆n kư̆m tai pơm kiơ̆ thoi Sư wă. Kră Yang Sư pơm 'lơ̆ng, bơ̆n kư̆m adrin pơm 'lơ̆ng. Kră Yang Sư tơchĕng 'lơ̆ng, bơ̆n adrin tơchĕng 'lơ̆ng. Kră Yang Sư gơh pơm tôm tơdrong 'lơ̆ng trŏ, bơ̆n adrin rok rŏng Sư, wă kơ bơ̆n gơh 'lơ̆ng tơpăt, 'lơ̆ng trŏ thoi Sư wă noh, tơdrong 'lơ̆ng mă ƀar. Jơ phŭt 'nâu dơ̆ng pơhrăm hơrih dơ̆ng tơdrong 'lơ̆ng mă pêng Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Tơdrong mă pêng 'nâu Sư Tơ'ngla 'lơ̆ng rơgoh. Sư Tơ'ngla 'lơ̆ng rơgoh 'nâu bơ̆n băt kơ Kră Yang Sư 'lơ̆ng rơgoh. Wă khan tơdrong 'lơ̆ng Sư noh Sư weh ataih đơ̆ng tôm tơdrong kơnê̆ bĕ 'maih. Tơdrong kiơ ưh kơ 'lơ̆ng rơgoh noh, bơ̆n năp Kră Yang 'Bok Kei-Dei noh sư ưh kơ wă lăng, ưh kơ wă pơnhen, ưh kơ wă ôh tơdrong noh. Sư areh dêh kơ tơdrong kơnê̆ mĕ mach. Lei na sư wă kơ tơdrong 'lơ̆ng rơgoh ngăl. Lăm sư ưh kơ đei minh tơdrong kơnê̆ mĕ mach, ưh kơ đei tơdrong yoch ôh, ưh kơ đei tơdrong măng mu ôh, sư Kră Yang 'lơ̆ng rơgoh ngăl. Inh apinh đŏk bơ̆n lăm nơ̆r Kră Yang lăm Hơri sô 99, trong 3 sư đei chih thoi âu: Ăn kơ lu sư hơri kơkuh kơ anăn ih mă tih hloh trŏ kơ hli, sư bơih 'lơ̆ng rơgoh. Sư bơih, sư 'nâu wă khan Kră Yang bơ̆n 'Bok Kei-Dei sư 'lơ̆ng rơgoh. Sư ưh kơ đei layơ pơm glăi ôh, sư pơm trŏ ngăl. Yua kơ sư 'lơ̆ng rơgoh pơm tôm tơdrong 'noh. Lei na sư wă kơ kon bơngai bơ̆n đei pơm 'lơ̆ng thoi sư wă mơ̆n tơdrong 'lơ̆ng rơgoh 'nâu. Apinh đŏk bơ̆n lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Yôhan chăl 17 trong 11: Na dang ei inh pă oei tơ ala teh âu dơ̆ng, pôm lu sư đĕch oei tơ ala teh âu. Inh wă tŏk tơ ih bơih, ơ 'Bă, ih 'lơ̆ng tơpăt. Apinh ih yua mơsêh mơyang ih wei lăng lu sư mă kơjăp kư̆m thoi pơjao kơ inh tơdrong mơsêh mơyang. Na apinh ih wei lăng lu sư wă kơ lu sư pôm đon kư̆m thoi ba pôm đon tih bơih. Ơ 'Bă, ih 'lơ̆ng tơpăt. 'Nâu wă khan: Ơ 'Bă, ih bơih 'lơ̆ng rơgoh. Kư̆m lei lăi mơ̆n dah bơ̆n tơblang kiơ̆ kơ nơ̆r Yuăn sư pơma tơ jơ phŭt 'nâu. Lei na Kră Yang sư 'lơ̆ng rơgoh 'lơ̆ng tơpăt. Sư ưh kơ wă lăng tơdrong yoch ôh. Sơ̆ bơ̆n băt 'long pơglang Kră Yang Yêsu Krist chu pŭ tơdrong yoch, pơmat yua tơdrong yoch bơ̆n. 'Bok Kei-Dei sư 'lơ̆ng tơpăt, 'Bă sư, sư ưh kơ đei lăng. Sư tơwih măt ưh kơ wă lăng Kră Yang Yêsu Krist ôh, yua kơ tơdrong noh krưp dêh. Mă sư 'Bok Kei-Dei 'lơ̆ng rơgoh, mă lei chu pŭ tơdrong pơmat, tơdrong yoch, lôch tang, yua kơ tơdrong yoch lu bơ̆n. Lei Kră Yang wă kơ đĭ đăng lu bơ̆n 'lơ̆ng rơgoh 'lơ̆ng tơpăt. Apinh Kră Yang tơgŭm inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, wă kơ bơ̆n rin tơchĕng lăm tơdrong Kră Yang 'lơ̆ng rơgoh 'lơ̆ng tơpăt 'nâu, bơ̆n arih pơm kiơ̆ nơ̆r sư pơkă, chu kiơ̆ nơ̆r sư pơkă. Đŏk thim kơ bơ̆n lăm Yôhan 1 chăl 1 trong 7: Dah bơ̆n oei lăm hơdah sư kư̆m thoi sư oei lăm hơdah, lei 'bơ̆r đon bơ̆n hiôk hơiă dih băl tơpă. Na Kon sư Yêsu Krist 'nhao rơgoh bơ̆n tôm tơdrong yoch. Na Kon sư Yêsu Krist 'nhao rơgoh bơ̆n tôm tơdrong yoch. 'Nâu khan sư wă kơ bơ̆n 'lơ̆ng rơgoh thoi sư. Tơdrong sư 'lơ̆ng rơgoh 'nâu yua kơ lu bơ̆n, 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơdrong 'mêm Kră Yang đĕch tih tơgŭm bơ̆n, bơ̆n băt kơ Yêsu dŏng pơklaih bơ̆n 'nâu, yua kơ tơdrong mơnat tih sư. Tơdrong 'lơ̆ng rơgoh sư, sư ưh kơ wă lăng tơdrong yoch ôh. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Pă bơ̆n 'bôh dang ei đei lơ tơdrong kơnê̆ lăm teh đak 'nâu, bơ̆n đŏk tơ báo tin tức, bơ̆n lăng tơ tivi, lơ tơdrong nai dơ̆ng mơ̆n bơ̆n 'bôh. Ô, kon bơngai bơ̆n pơm yoch chư̆ dêh. Na lu bơngai chư̆ na sư oei hiôk sư đĕch dang ei. Ưh kơ đei tơdrong kiơ pơrăm sư, ưh kơ đei tơdrong kiơ pơgăn sư. Na dah bơ̆n đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'bôh tơpă Kră Yang bơ̆n mă 'lơ̆ng rơgoh. Sư wă pơrăm tơpă tơdrong yoch mă ưh kơ 'lơ̆ng rơgoh dang ei. Mă truh kơ năr tôch ning mônh, dah lu bơngai pơm yoch na ưh kơ tơbral, Kră Yang khŏm mă pơrăm sư lăm tơdrong ŭnh pơmat tat, khŏm lu yang Satan tu tơm tơdrong kơnê̆ mĕ mach noh. Lei bơ̆n pơhrăm hơdai mă 'bar noh, Kră Yang bơih sư 'lơ̆ng rơgoh. Lei bơ̆n kư̆m dah hơdrin hơrih tơdrong tơchĕng bơ̆n, nơ̆r pơma bơ̆n, tơdrong pơm bơ̆n mă 'lơ̆ng rơgoh kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei pơkă. Na bơ̆n pơhrăm mă pêng lăm jơ phŭt 'nâu, wă khan mă puăn kiơ̆ tơdrong 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Wă khan Kră Yang sư ưh kơ layơ tơplih. Kră Yang ưh kơ layơ tơplih. Kră Yang sư ưh kơ tơplih, yua kơ sư ưh tơplih. Ưh kơ trŏ ôh Kră Yang ưh tơplih na sư dơ̆ng minh 'bôt. Nhen thoi bơ̆n 'bôh tơmo dah 'long dơ̆ng minh 'bôt, ưh ôh. Sư kư̆m đei, na ưh kơ đei thoi ei. Kră Yang sư đei tơdrong arih, wă khan sư ưh kơ thoi 'long tơmo ôh. Lei na Kră Yang sư ưh kơ đei layơ tơplih, wă khan tơdrong sư thoi yơ na ưh kơ đei tơplih. Lăm sơ̆p ar Malaki chăl 3 trong 6, inh apinh đŏk kơ bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih thoi âu: Yua kơ ih jơ̆ Kră Yang, ih ưh kơ đei layơ tơplih. Yua kơ thoi noh lu iĕm jơ̆ kon drŏ-nglo Yakôp huay kơ lôch hiong. Kră Yang sư ưh kơ đei tơplih, wă khan sư ling lang ling lang. Thoi noh bơih bơ̆n kon Yakôp, wă khan bơ̆n 'nâu bơih kon Yakôp thuộc linh, bơ̆n ưh kơ đei layơ wă lôch hiong ôh, 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Nâu bơ̆n hiôk yua kơ Kră Yang bơ̆n ưh kơ đei layơ tơplih. Bơ̆n lăng lăng, lei na Kră Yang ưh kơ đei layơ tơplih 'nâu. Wă kơ lu bơ̆n kư̆m dai tơchĕng. Nơ̆r pơma bơ̆n, tơdrong hứa hẹn bơ̆n kư̆m dai wă kơ huay kơ tơplih. Noh nơ̆r Sư pơma Sư ưh kơ tơplih. Sư tơgŭm bơ̆n nhen thoi bơ̆n lăng lăng. Inh mơ̆ng bơ̆n đŏk hei, bơ̆n đŏk hơdai lăm Malachi chăl 3 trong 6: Yua kơ Inh jơ̆ Kră Yang, Inh ưh kơ đei yơ tơplih. Yua kơ thoi noh lu iĕm jơ̆ kon drŏ-nglo Yakôp huay kơ lu kiơ. Mĕn bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Noh nơ̆r Kră Yang Sư pơkă bơ̆n. Sư pơkă khan Sư wă jur iŏk lu bơ̆n pơm nhuăt nơ̆ng dơ̆ng thoi Kră Yang Yêsu Sư đei pơma pơkă lu bơ̆n. Thoi nơ̆r Kră Yang Sư đei pơkă bơ̆n, nơ̆r Kră Yang Yêsu Sư khan Inh wă jur pơm nhuăt nơ̆ng dơ̆ng. Wă Sư jur iŏk lu bơ̆n ưh tôch ưh tơplih ôh. Sư jur iŏk bơ̆n gô đei tơpă ning mônh. Lei bơ̆n kăl kơ lui ngeh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Gơnang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơpă. Hli yom Sư, kŭp Sư tơpă. Noh bơ̆n pơhrăm hơdai. Lei mă pơđăm kiơ̆ kơ bơ̆n pơhrăm hơdai lăm jơ phŭt noh. Kră Yang ưh kơ layơ tôch. Kră Yang ưh kơ layơ tôch noh wă khan ưh kơ đei 'bơ̆t yơ khan anih hơdral kơ tơdrong tôch Sư ôh. Lei na, mă bơ̆n lăng plĕnh teh, jrŭ să plĕnh teh noh să dêh, 'bôh kiơ̆ kon bơngai bơ̆n lăng. Mă lei ưh kơ trŏ khan jơ phŭt noh gơh mong 'Bok Kei-Dei ôh. 'Bok Kei-Dei ngoaih kơ plĕnh teh noh. Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư ăn kơ bơ̆n băt, Sư ăn kơ 'bok Pơtao Salômôn, sơ̆ mă pơtao hơgei hloh, Sư đei pơma thoi âu. Lăm Sơ̆p Pơtao Mă Mônh chăl 8 trong 27. Mă lei Kră Yang tơpă, Ih wă oei tơ lăm teh âu, mă đĭ đăng kơ lu plĕnh jơ̆p jang kơpal plĕnh kư̆m ưh tam mah kơ oei. Pơma kơ kiơ kơ hnam akŭm âu dơ̆ng, đơ̆ng inh pơjing ăn kơ Ih. Wă khan mă plĕnh teh păl ti bơ̆n lăng kư̆m ưh kơ gơh mah kơ 'Bok Kei-Dei ôh. 'Bok Kei-Dei Sư tih dêh, 'Bok Kei-Dei Sư gơh pơm tôm tơdrong, Sư tih dêh, Sư oei hlôi kơ plĕnh teh, Sư oei ưh thoi lăm plĕnh teh kon bơngai. Ưh kơ trŏ ôh Sư ưh kơ băt ôh lăm âu, Sư kư̆m oei jơ̆p jang rim anih. Lei na bơ̆n đŏk kơ bơ̆n lăm nơ̆r Kră Yang Sư chih lăm Jơ̆ng 'Bang chăl 17 trong 24 trong 28. 'Bok Kei-Dei pơjing plĕnh teh păng đĭ đăng sem tơmam lăm teh đak. Sư pơgơ̆r lăm plĕnh teh. Na Sư ưh kơ oei lăm hnam bơngai pơm ôh. Kră Yang 'Bok Kei-Dei ưh kơ kăl kơ bơ̆n tơgŭm Sư ôh, yua kơ Sư bơih ăn kơ bơ̆n arih păng ăn kơ bơ̆n đĭ đăng tơmam bơ̆n kăl yua. 'Bok Kei-Dei pơjing đơ̆ng minh 'nu bơngai, mă lei Sư pơjing kơ đĭ đăng khul bơngai wă kơ bơngai bơ̆n oei jơ̆p kơ teh đak. Sư ată khul bơngai mơ'nah pơgơ̆r đunh tam yơ. Teh đak bơ̆n oei, Sư kư̆m asong mơ̆n. 'Bok Kei-Dei Sư pơm thoi noh wă kơ đĭ đăng kon bơngai gơh chă Sư păng lui kơ Sư. 'Bok Kei-Dei ưh kơ ataih đơ̆ng bơ̆n ôh. Tơdrong noh 'bok thây iĕm kư̆m đei chih mơ̆n sơ̆ mơ̆n khan thoi âu. 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n gơh arih, gơh pơm jang. 'Bok thây iĕm kư̆m chih thoi âu. Bơ̆n kư̆m kon 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Pă mơ̆n 'Bok Kei-Dei pơjing bơ̆n, mă lei bơ̆n ưh kơ lui kơ Sư, 'Bok Kei-Dei ưh kơ jô̆ bơ̆n jing kon Sư ôh. Bơngai bu lui kơ Sư đĕch, 'Bok Kei-Dei jô̆ sư jing kon Sư đei tơdrong arih ling lang. Lei na 'Bok Kei-Dei bơ̆n Kră Yang tih lăng. Noh bơih bơ̆n kăl kơ lui gơnang 'Bok Kei-Dei tơpă. Ơ đĭ đăng kơ bôl nhŏng oh, dah bơ̆n ưh ti mă lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n kơtơ̆ng ang, kơtơ̆ng mơ̆ng tơdrong kơplah bơ̆n tŏ sĕt 'nâu. Bơ̆n tơchĕng bĕ chăl arih bơ̆n kư̆m bơ̆n 'bôh bơih. Ưh kơ sot đunh ôh. Chăl arih bơ̆n kư̆m kơdeh dêh. Bơ̆n ưh kơ băt layơ bơ̆n gô lôch. Kư̆m bơ̆n ưh kơ băt layơ Yêsu wă jur đơ̆ng plĕnh jur iŏk lu bơ̆n. Thoi noh bơ̆n kăl tơbral đơ̆ng yoch bơ̆n tơpă. Bơ̆n lui sơng iŏk Yêsu tơpă. Bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơnê đĭ đăng kơ mih ma nhŏng oh lăm tơdrong lui, păng mih ma nhŏng oh lăm bơngai ưh ti mă lui, bơ̆n đei kơtơ̆ng mơ̆ng lăm jơ phŭt 'nâu. Bơ̆n apinh Kră Yang tơgŭm kơ tơdrong bơ̆n mơ̆ng 'nâu, sơng iŏk lăm jơhngơ̆m bơ̆n kơ arih pơm kiơ̆ dôm tơdrong 'Bok